Jala, hairao, thirao, jini mulungni somajni balama, mona sibarini sangse langbase, boi langbase, boni dara dongba, boni phangsa dongba. Odebani jing goyaba, odebani khlai dada, habisao ha, yagin hemdusi, mugin hemdusi, khrip bo dade jadu. Ode boni bono dongma nangdu. Jaga dongma nangdu. Odebani khlai dada, subung, habisao dongba ha, jibsao dongba ha, thi hamya thinang, bai hamya baidu. Boni bono khe haphrong maima nangdu. Sulingba jang suliya, mogong jiba jang suliya. Bo khoroso khe, khuda khono khe haphrong maima nangdu, hairao thirao. Odebani, ang thi thangkhabo, ang bai thangkhabo. Ebo mulungni khusi khe, jaga khe, bono khe mithima nangdu. De mithima nangbase thikhala, jiha geliyabani jangthai mnadi. Buma gereba nangthai mnadi. Yongni ebani, soyaba mnadi. Delivery mnadi. Bo khe haphrong maima nangdu. De haphrong maima nangbase thikhala, bring ma bring sana baikhala, raji bo gusu jadu, gereng bo gusu jadu. Ole ne bakho boi mai dada, subung bakho jang boi yang thangdu se thikhala, bo khe dole khathaoya, mise musu bai balai khade dara langma, odehe dos baithaoya, boni bising mai mtharma nangdu. Hakasin. Ar ole neng, jiya gele jokhon, jiya gele dose thikhade, jider goma saoma, ode nungha, nusung phasong jalaseng, teka dain sithaoya, ode thongwa bang dain khaothaoya, nungha mang garphiya. Ko ole khararo thiba bolai re, odebani, manaha khararo dain yaba, yaba dara disakhe, jing Dima habsao ha, jing thi thangkhabo, bai thangkhabo, mulung sumo bo ramao, mulung sumo bo mithi, ebo jinis se buthu bakho dibi, jing lengba jama ung jiban jayakho, Dimasa ni somaj khe rgao sikhle dada mithima nangdu. Ang kha baodu je, ebo jinis khe jing, bo sumo ya khase thikhade jing, hanok phodo galang khade, mulung bo dukhu jadu lengdu, jing bo lengdu, odebani, hagra mai bong se kara, khurang se kara ni garao sikhe mai ju sibalai, ebo khe jing khathaohi dingma nangdu. Hinde hamyaba se thikhala, thi hamya thinang, bai hamya bainang. Bakho jang bo yang thangnang. Thikhade, saojale mangjale ba sabsikbo nondrong hansing grapha nubsing haphuya. Ode nuyam nangkhlaima nangdu. Mai muthar kane nuyam nangkhlaima nangdu. Nusung phasong bo nuyam nangkhlaima nangdu. Ode jiya geliyaba bo, mra maidu. Bo jider gao sao. Nujan hagaba langphiya bo khe. Ode thongbo naikhaothaoya. Bisu jangkharthaoya, nungha maham garthaoya. Ko orani jamkha, bo jinis sar. Odebani jing Dima habsao dangba jiba daoba gainba ha, habu salaobi, dib salaobi, ebo khe nisi, ani dunin sinang thangnang, haphaini subung khroro buthu, monani kharao thaige, hagra mai phangsi, kara khurangsi, karani garao sten mai geju. Bo jinis khe bo answer bo kisa smao, kisa mithima nangdu, ebo haba hamsin risibi, hamsin dubi, bawa selai lolo, sujang khusi dangphuya, mongjang khusi dangphuya, mologjang khusi dangmade, haba soma nangdu, jibo soma nangdu. Hagra mai phangsi, kara khurangsi, karani garaoju, silen mai geju, siling khase yaothai maima kho, siling hade mai naiya, haphrong mai dabo jogol ama se.